Удмурт Кенеш огазеяськонлэн исполкомезлэн кенешонэз Можгаын радъяськиз. Мерлыко азьветлӥсьёс пумиськылӥзы кар но ёрос кивалтӥсьёсын, дышетӥсьёсты дасянъя колледжысь ӧнерчиосын кенешизы. Тодады вайытом, Можга карысь дышетсконни покчи классъёсын но нылпи садын ужасьёсты дасянъя одӥгез луэ. Соин ик саклык колледжлы бадӟым. Пусйымон, аръёс ортчемъя но татын шор ӧнер басьтыны мылкыд карисьёс уг кулэсмо. Колледжамы али берло 15-20 аръёсы, наверно, проблема сыӵе ӧй вал, кытысь пиналъёсыз люкано, дасяно, милям котькуд аре конкурс. Конкурс, дышетскыны татчы пырисьёс трос, а тани туэ милям конкурс вал куинь но ӝыны адями. Дышетӥсьёс пусйемъя, берло аръёсы удмурт группаосы но анай кылзэс ляб тодӥсь нылпиос вуо, калык гуртысен ӟучомыны кутске. Но валтӥсез шугъяськон — удмурт кылэз дышетон вылысь шор ӧнер сётӥсь ужъюртъёс понна учебникъёс чакламын ӧвӧл. Ми ужаськомы школаослы гожтэм учебникъёсын, яке вылӥ дышетсконниослы гожтэм пособиосъя. Яке ӟуч кылысь удмурт кылэ, тани тужгес но методика, удмурт кылэз дышетон методика дисциплиная берыктоно луэ ӟуч учебникысь разделъёсты удмурт кылэ. Удмурт Кенешлэн исполкомезлэн ёзчиосыз удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёсты дасянъя ужпумез сак чаклало. Берло вакытэ паськыт вӧлмем оптимизация улэ гинэ медам сюре вал. Но кивалтӥсьёс буйгато, йӧскалык ӧрын ужасьёсты дасянъя умой пала гинэ воштӥськонъёс чакламын. Прорабатываем вопрос, чтобы такие гимназии были на юге Удмуртии, в частности, в Можге, под патронажем как раз Можгинского педколледжа, и на севере, наверное, в городе Глазове. Вот сейчас мы это всё рассматриваем, считаем, просматриваем, какую форму это будет иметь, образовательные эти организации. Пумиськонын ик Можгаысь колледж Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиен ваче огкылысь ужан сярысь вераськизы. Кылсярысь, туж пайдаё луысал Можгалась студентъёсты шоркаре практика ортчыны ыстылыны. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.